Hello everyone. Sobse pahila Isor laga greetings apni khan sob logote janai di ase. Aji yate Isor laga kotha nakoa age te etu channel te time to time Isor laga kotha ani thakibo, etu karni morom para apni khan sob logote etu channel subscribe kuri kena Isor laga kotha huni thakibo karni apni khan sob logote request kura etu janai di ase. Every Wednesday 4 p.m. aro every Thursday, every Saturday eneka 4 p.m. te Isor laga kotha ani dibo, etu karni sob jaga te moi khan jama kuro napare, Isor laga kotha napai, etu para moi khan sob bi atma te namuri kena takat thaki na Isor laga kotha huni thakibo nimite etu channel te eneka di ase, etu karni morom para sob manu etu channel te subscribe kuri kena Isor laga kotha hunibo karni apni khan ke request kura etu janai di ase. Aji moi yate Isor laga kotha anibole mon ja tu, apni khan bhoi nakuribi, kile moi apni khan logote ase, Isor para ena koina ase, etu karni, "Fear not, for I am with you." Etu topic para base kuri kena aji moi etu Isor laga kotha olop anibole mon jai ase. Etia moi khan laga osor te bhoi hobole situation moi khan bishi dikhi ase. Dunia laga law and order bishi ola moi khan dikhi ase. Law and order ke bi manibo lage. Hoile bi Christian manu ekta tu Christian duty ki ase, etu thik jani kena moi khan mon dangor para thakibole zaruri hoi jai ase. Etu karni moi khan sob bi biswas para backslide nahobo karni Isor laga kotha ke moi khan deep aro affirm kuri kena thakibo nimite etu janai di ase. Kisim kisim khobor hunibo pare, etu Bible te ki likhi kena ase etu sob tu etia tu bahar te olai kena moi khan everyday bia khobor ekta nunile tu sunset nohoi, eneka din te moi khan thaki ase. Hoile bi, in the midst of trouble, dukh pa laga major te Isor tu moi khan logote ase, etu karni Isor para koa tu, apni khan ki dikhile bi, ki laga situation hoile bi, bhoi nakuribi, kile moi apni logote ase, koina moi khan ke etu kotha koi kena ase. Matthew chapter 10, verse 26, etu para suru kuri na last tak saile tu moi khan bhal para dikhibo, hoile bi moi sob napuribo, majo majo lagai moi puribo. 28 te sa time te, "And do not fear those who kill the body, but cannot kill the soul. Rather, fear him who will destroy both soul and body in hell." Yate moi khan sa time te, Satan to moi khan logote body ekla morai dibo pare. Kun manu Satan laga hukum loi kena kam kuri, etu manu khan to Christian manu khan logote against kuri. Aru etu khan body morai dibole tai khan hodai Christian khan la weakness ki ase, etu bisari kena birai thaka etia dunia te etu olai ase. Etu karni Christian manu khan moi khan prepare kuribole lagi ase. Yate dikha time te Isor para koa tu, apni khan logote against kura etu devil power, etu demonic power tu ki tu Christian khan logote against kuri na bia kam kuru mon jai. Etu khan para tu kisim kisim law and order anibo, kisim kisim kam kuribo. Hoile bi etu logote, etu Satan logote bhoi na khabi, etu devil logote bhoi na kuribi. Etu khan logote bhoi kuri kena, tai khan logote follow kuri kena, atma aru body duita bi morai dia lap tu, etu body ekla morabole laga law and order Satan ke tu bhoi na kuribi. Hoile bi kun Isor para atma aru body duita bi morabo pare, etu logote bhoi kuribi koi kena moi khan ke etu dikhi ase. Aru kun jaga te morabo, moi khan Isor la kotha namanile hell te body bi soul bi duita bi moi khan dukh pabole ase. Etu karni Isor para yate ekdam clear koi kena ase, kun para body ekla morabo etu logote bhoi hoi kena hell te ja lap tu, apni khan body ekla morai dia tu eku nohoi, etu logote bhoi nakuribi. Hoile bi kun para atma aru body duita eke logote hell te morabo, etu logote bhoi kuribi koi kena moi khan ke Isor la kotha ena dikhi ase. To aji moi khan eneka trouble te, eneka dukh pa time te moi khan terrible generation te moi khan dangor hoi ase. Etu apni laga faith, moi laga faith tu kineka ase? Isor logote apni thaki ase na? Na huna huna khobor sob ke huni kena, bhoi hoi kena, Isor bia pabole di kena thaka Christian hoi kena ase? Etu moi khan bhal para hunibo lage, bhal para janibo lage. The principle of Christian duty is to obey God. Christian principle tu Isor laga kotha mani kena, Isor ke bhoi hoi kena, respect kuri kena, salvation lobole etu moi khan la principle ase. Etu na pungchai dibo karni, satanic power, etu influence hoa, kisim kisim power, law and order, nuhuna nuhuna, etu sob huna tu moi khan la osor te etia tu pungchi ase. Tu etu para bachi thakibole apni kineka thaki ase, apni la biswas tu? Itu karne, Isor pra kowa tu, "You are not alone, fear not." Apuni ekla thaka nohoi. Phui nukuribi, moi apuni logote hodai ase. Itu karne, ketia satanic force ahibo, apuni ke body ekla morabo paribo. Hoilebi, moi pra dia atma, souls tu moi laga hat te ase. Itu atma tu morao naparibo. Hoilebi apuni khan moi laga kotha namanile na, body aro atma duita bi norok te morai dibo kowa Isor laga moi khan kotha dikhi ase. Itu Isor laga kotha tu moi khan mon te rakhi kena, Isor nimite moi khan la faith tu dangor hoi kena moi khan itia tu khara kuribo lage. Government law and order ke against kuribi laga moi itu kowa nohoi, hoilebi ki tu bujibo, aro ki tu manibo, aro ki te berabo, ki tu naberabo, itu moi khan janibo lage. Aro itu laga pandemic time te sob manu phui khilai kena church te najabi, pray kuribole bishi disturb kuri di, aro kuti bi jama nokuribi na law and order bishi olai ase. Itu tu moi khan logote attack kura tu nohoi. Hoilebi, eneka laga law and order te moi khan advantage loi kena, church te ahibole mon nai, pratana kuribo jaga te mon nai, eneka lokai kena thakile na, ki jani Isor pra moi khan tu atma aro moi khan laga body duita bi morai dibole chance bi thakibo. Satan logote moi khan chance nadibo lage. Kile mane, itu temptation aro itu persecution, itu law and order tu moi khan la time te thaka nohoi. Poila Isor la time te bi thakise, Old Testament te bi thakise. Hoilebi itu war para Christian warriors khan bishi Bible te moi khan dikhi ase. Tai khan kile parise koile, Isor logote biswas aro Isor logote depend kura karne tai khan itu war khan tu parise. Itu spiritual war parile, Isor logote hodai moi khan eternity, hodai karne Isor logote heaven te moi khan thakibo paribo. Nohole tu moi khan itu war naparise koile, norok te atma bi muribo, body bi muribo. Itu karne moi khan itu war tu paribo lage. Aro verse 30 te sa time te, "But even the hairs of your head are all numbered." Isor pra kowa tu, apuni laga head te thaka, apuni laga matha te thaka, even juli tak bi count kuri kena numbering di kena ase koise. Moi khan la Isor iman powerful aro Isor pra moi khan iman motob kuri kena, moi khan iman care kurile, moi khan phui hobole ki ase? Eku phui hobole nai. Itu karne Isor laga osor te moi khan dunia pra kiman block kuribole try kurile bi, satanic power pra kiman influence kurile bi, kun manu Isor la kotha ke rooted hoi kena khara kuri na thakibo, itu manu tu bachibole ase. Itu karne moi khan apuni laga matha te ola itu hair tak bi moi count kuri kena ase koile tu, itu pra dangor aro protection kute pabo? Isor ekla he moi khan laga protection ase. Itu karne Isor la osor te moi khan ahibo. Moi ekta story kobole mon jai ase. Central Asia te ekta maiki nam Samita eneka ekta thakise, tai tu Muslim maiki ase. Hoilebi ketia tai Isor logote personally encounter kurise, Muslim laga law and order bishi strict thaka majot te tai lokai kena Isor loi kena Samita tu ekdam faith te strong hoi kena Isor logote personally tai kotha kuri kena thakise. Ketia tai manu la niyom nisina sati hobole olaise, itu sati hobole ola time te tu Rashid koi kena Muslim chukra ekta thakise, itu manu logote tai sati hoise. Sati hoi kena after 2 years, within 2 years tai lokai lokai kena tai ekla pratana kuri kena thakise. Ketia 2 years par hoise, itu time te tai, itia tu tai laga mota ke lokai thakibole napari kena tai kotha olai dise, "Moi laga personal savior tu Isor ase, moi Isor loi kena ase, Isor pra moi laga life te touch kuri kena ase." Itu karne time to time ahi kena moi jun pray kuribo. Ketia itu Samita pra tai laga mota Satish ke itu koise itu time te. Tai biya pai jaise, itia tu itu Rashid pra tu tai Muslim religion te itu maiki tanibole tai suru kuri ase, hoilebi maiki pra tu mana nai. Tai laga faith te strong hoi kena tai thakise. Tai jun laga bacha ekta, maiki bacha jonom hoise. To ketia itu maiki tu Christian ke deny kura nai, itu time te Muslim laga law nisina tai khan itu persecution tu suru hoise. Ketia itu suru hoise, Samita tu moi laga faith ekla ke moi target ase. Aro moi ketia bi move nohobo koi na thakise. Itu time te tai khan, itu bacha lobo na apuni Jisu logote deny kuribo? Etu bacha logote separate hobo na Isor logote deny kuribo? Etu question dangor hudise. Kotha pra hunile moi khan sosta pra huni. Hoile bi Samita logote practically etu happen hoise. To tai pra morom kuri na jonom kura bacha logote etia to separate kuri dibole tai khan order dise. Hoile bi tai pra ek bar pray kuri thaka to din te tai four times pratna kuri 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 na Isor logote etu secret to tai share kuri thakise. To last te etu Rashid pra to eku kuribo para nai, bacha ke bi morom lagise, tai ke bi morom lagise, hoile bi etu Muslim laga law te thaka nisina tai khan to divorce hoise, hoile bi bacha etia tak bi tai laga hath te ase koi kena etu story ekta ase. Etu karne biswas te move nohoi na thaka manu ke Isor pra miracle kuribo. Etu Muslim law and order kiman kara moi khan huni thakise, hoile bi etu maiki ekta to mon sutu hoa nai. Etu Muslim ke insult kura nohoi, alag ke insult kura nohoi, hoile bi tai laga mon bhitor te tai logote log pa Isor to thik tai dhuri loise. Etu karne tai laga faith to move hoa nai. Aro tai ke manu pra bhoi khilai dia persecution sob overcome kurise. Kile kurise, kinaka kurise, tai every time pratna pra he tai parise. Isor pra tai ke modot kurise. To last te tai koise, "Even I walk through the valley of the shadow of death, I am fear not, for God is with me." Tai etu ekta likhise. Psalms number 23. Tate sa time te etu dikhibo. Tai etu claim kurise. Kinaka muribole laga valley te, persecution laga rasta te jaile bi Isor to moi logote ase aro moi etu time te bhoi hoa nai. Hoile bi etia Isor laga morom pra moi safe hoi kena ase koina tai Samita pra to etu great testimony dise. Etu nisina kisim kisim dukh, kisim kisim persecution, kisim kisim kotha moi khan ke olabo pare. Aro specially moi khan world te sa time te etia to one world, one religion. Etu new world order, etu dunia pra bishi bhoi hoi kena etu koi ase. Hoile bi apuni moi Isor logote thik thaki ase koile na, etu kiman kiman manu khan pra try kurile bi moi jun laga faith, moi jun laga life to ketia bi loi jabo naparibo. Ki laga order pra bi Isor pra to separate kuribo naparibo. Etu karne moi khan faith, biswas te takat hoi kena, etu satanic power, satanic force etu paribo karne tu biswas aro Isor logote thaka aro prayer, etu ekla ase de. Etu laga opor te eku bi nai. Etu karne persecution jaga te thakile bi, aji kali laga situation te thakile bi, Isor pra moi khan ke koi ase, apuni khan bhoi nakuribi de. Body ekla maribole la bhoi hoi kena apuni moi ke sari dise koile, apuni khan sob hell te atma bi aro body bi eki logote morabole ase koina moi khan Isor la kotha dikhi ase. Etu karne moi khan etia to tayar kuribo lage. Aro verse 38 te sa time te, "And those, whoever does not take his cross and follow me is not worthy of me. Whoever find life will lose it, and whoever lose it his life for my sake will find it." Etu koi kena ase kotha. Christian principle tu etu ase. Kun manu dunia law and order te bhoi hoi kena Isor logote separate hoi jai kena nijo laga life bachibo karne try kuribo, etu manu khan tu forever karne loss hobo. Hoile bi kun manu nijo laga life moi karne di kena, tai laga life moi karne sacrifice kuri na follow kuribo, etu manu aro heaven te eternity, eternal life tu moi khan pabo, eneka Isor pra assurance di kena ase. Etu pra apuni laga cross bukhi kena, moi apuni logote follow kura nai koile to, apuni moi logote follow kura nai koile to, apuni to moi karne worthy nohoi koi ase Isor pra. Etu karne moi khan ke ki cross di ase? Apuni laga cross tu ki ase? Moi laga cross tu ki ase? Moi khan etu cross bukhi kena Isor logote follow kuribo. Aro kineka situation ahile bi, etu satanic influence, satanic power, aro moi khan ke persecution, even persecution tak bi ahise koile bi, moi khan ekdam takat pra biswas te khara kuri kena move nakuri na thakibo de koina sob logote etu Isor laga kotha bujai di ase. Kiman jun bujise, Isor pra dangor blessing kuri dibi. Thank you.